असल गोरमाटीर प्योर जात्रा। तम देखो आवो, म केरो चुकरन कोनी। मार दादा, परदादा मन म पाळडेन लेले नाते ते। धोळी गुडी केती केती खेलेच। लकेशा बंजारा गुरु तेग बहादुरेन लेजातानी अंत्यक्रिया कीदो, अवडा चैलेंज दिने, ये युद्ध वीरुलगा रेणु करन केतानी, वो समाधुल वेचे, हमार समाधुल तो ई जात आंग आंग। डोरू न पाड़ो, सारी अंधारो सो जीवने मा चांदण। నిజం ఇంటి గడప దాటక ముందే అబద్ధం ఊరంతా తిరిగి వచ్చింది. लोकामसंद बापुर वाया वो कभी, हा? लोकामा कंकाळी याडीन कतो याडी कु ऑटोमॅटिक गा कतो काई लाभ, एक याडीन को प्रतिष्ठित भी, हा? कोनी? जात्रा मा आवजो कोई काई गलती कर तो जात्रा माच फेड लेन जाव। डोरू न पाड़ो, सारी अंधारो सो जीवने मा चांदण। एर ऊपर लड़नो, आपण वाळ मोट मोट IAS, IPS, मिनिस्टर करन केरे छो। सेन राम राम, जय सेवालाल। म छु तमार सुज्जाबाई। तम देखरे छो KBN बंजारा TV। आपणुन सेन सेवागढ़ मालम, भायागढ़ मालम, जूं तेलंगाणा मा घणो मोटो देवळ छ, ऊज आपण लोकामसंद बापूरो देवळ। तो आजेन वो देवळेर पुजारीर बेटा आपण रवि नायक भिया आपण स्टुडिओन आयच, KBN रिकॉर्डिंग स्टुडिओन आयच। तो भियाती आजेन लोकामसंद बापूर चरित्रा मालम करला। लोकामसंद बापूरच कोनी, रवि भिया तेलंगाणा सारू, रवि नायक भिया भक्ति मार्गेमा चालरो छ, हनुज कोनी, तेलंगाणा सारू 13 वरस, 14 वरस आपण सारू लड़ाई मारो जकोण भिया आजेन आपण KBN स्टुडिओन आयच, तो भियार वळख पचाण लेमा चालो। भिया, राम राम, जय सेवालाल। भिया, वारु छी का भिया? वारु। भिया, पूछा भिया, आपण लोकामसंद बापूर देवळ ठीक छ का? हा, सुपर। सुपर छ भिया। भिया, आपण देवळेन तो हर वरस देखतेज राचा, लाखोसु आदमी एवडी तेलंगाणा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, भारत देशे मा छ जकोण लाखोसु पब्लिक, 3 दाड एप्रिले मा वचनी भिया ई जात्रा। 3 दाड मात्रम घण कतो घण आपण गोरेर, कते कतेर गोरेर से आजावत दिखावच। तो भिया, ए बापूर चरित्रा काय छ भिया? लोकामसंद महाराज जो आपण पेना आपण देशेर माई गोरमाटीर कना वेतो राज वेती जको, ऊ राज आपण डगरगी, गोरमाटी जको पूरो छिनछान वेगे देशेर माई, ऊ आपणेन मालम छ जको स्टोरी छ। झाड़ जंगल झल्लीदे, आपण राज डगरगी जेर पछ। वो टाइमेर माई दूसर विदेशी जो मुगल्स आये, ओर पछ जो ब्रिटिश आये, अंग्रेज आये, आपण कल्चरे पर मोट हमला हुई। वो कल्चर आपण छोड़े कोनी, वो कल्चर न छोड़नू, आपण धर्म न छोड़नू, करन केते हुये, वो दाड़े पर श्री गुरु लोकामसंद महाराज जो 17 सेंचुरी मा वो हुयो, 16 सेंचुरी मा। लोकामसंद महाराज श्री गुरु गोविंद सिंह महाराजेर लार रेतानी, ओर एक कुड़ी भुजंगा रेतानी, उंदाड़ मुगल्सेर ऊपर वो युद्ध कीदे। वो युद्धेर माई कई गोरमाटी वेत्ते आपणे जको, एवडी कल्चर छोड़ो, मुसलमान उंदाड़ भारतेर धर्मेर पर, हिंदू कल्चरेर पर मेन गा कन्वर्शन्स कतो तमार धर्म छोड़न हमार इस्लाम धर्म लो करन कजना, हमार जान भी डगर जाये, पण हमार धर्म छोड़ानी, हम केनी झुकानी, करन केते हुये उंदाड़ औरंगजेबेर भी चैलेंज करतानी, हमार धर्म छोड़ानी, तमार धर्मेन भी आयदानी करन के लड़े जको लोकामसंद महाराज छ। लोकामसंद महाराज उंदाड़ जो आपण पूरो ताण ताण छिनछान वेगे जके लोकुन फर लायो, होटो कीदो, कोई केती डरेर सारू छेई, कुणी केती डरनू नहीं, ई आपण धर्म छ, आपण धर्म रक्षा करनू करन केते तांडो तांडो फरन, आपण लदणीमा आपण लोक केवड़ी केवड़ी डगरगे जेवड़ी सेवड़ी जातानी, हरन उंदेन एक जाग करन तांडो बसाडो। वो तांडेमा जातानी, आपण धर्मेर वासू, भगवान आपण बुद्धि ज्ञान दिनोच, हात टांग दिनोच, तो भी आपण आज ये आपण संकट आयी जे संकटेन आपणच मुणांग हुबरतानी येन ई करनू, फैसला करनू, आपण होटो जायेर छेसा, करन केते हुये गोरमाटीन से एक कीदो। एक करतानी उंदाड़ कुण तो मुगल्स रेगो, वो मुगल्सेन हटायो, ई गोर धर्म बचायो बापू। ई लोकामसंदेर कहानी छ। लोकामसंद ओर पचातानी, आज आपण तेलंगाणार माई नारायणपेट डिस्ट्रिक्ट, गाम छ तिमारेड्डीपल्ली, मंडल छ कोत्तापल्ली, वो गामेर माई श्री गुरु लोकामसंद जीवा समाधि छ। बिया, कतो जीव समाधि कतो का, बापूज समाधि वे? तो ये कन्ना वतो ये, औरंगजेबेर पच श्री गुरु गोविंद सिंह महाराज कन्ना वतो वो ई वेगो को, समाधि वेगो को, वत नांदेड़ेर माई। ओर पच लोका मसंद महाराज पूरो देश फरता हुयो, आपण गोरमाटीन सेन जगाता हुयो, वो जागे पर आताणी, वत वन आज मन धर्मेर रक्षा करतो हुयो, वत कयो दाड़, कयो लोक, कयो मसंद आताणी वत बेटे, चर्चा कीदे। जातेर भाई। मसंद कतो काई बिया? मसंद कतो जातेर रक्षा करेवाळो, धर्मेर रक्षा करेवाळो। धर्मेर रक्षा करे। धर्मेर रक्षा करेवाळो मसंद। मसंद। जो गुरु छ, गुरुर आज्ञा पाटिंचेवाळो मसंद। हाँ। तांड तांड फरताणी वो धर्मेर रक्षा कराये वासु, लोकुन जगाड़े वासु, लोकुन जगाड़ेर कतो कु, एक अन्याय कती बी रतोय। वो कुणसी रेद, धर्म कतो आता आज का एक బలహీనుడిని कापाड़ेर एक धर्म। एक भूको छ जेन वाट दकाळेरो, पेट धान घालेरो एक धर्म। वाट भुलाड़ी पड़ी जेन वाट दकाळेरो धर्म। धर्मेर मोट घण मीनिंग छ। धर्म करन कतो आता एक क्यास्ट कोनी, धर्म करन कतो एक మతం कोनी। धर्म कतो కంప్లీట్‌గా బలహీనుణ్ని రక్షించేవాడే धर्म रक्षा करो जको। న్యాయం వైపు నిలబడేవాడే धर्मेर रक्षा करो जको। న్యాయం केवड़ी छ को ओवड़ी खटाखट ओर पक्षमा वत हुबर जायवाळो धर्मेर रक्षा करलो, वो धर्म जगायो जको लोका मसंद महाराज। हाँ, अब लोका मसंद महाराज, लिंगा मसंद महाराज, आजी कतो भाई भाई का? कोनी, कोनी, कोनी। वो जना, वो मुमेंटेर माई, जना गुरु गोविंद सिंह महाराज कुवतो उंदाड़, ओर आंग तेग बहादुर, ओर आंग लक्खी शाह बंजारा। आपण लक्खी शाह बंजारा काई छ कहानी, तेग बहादुरेन रक्षा करे वासु, तेग बहादुरेन उंदाड़ दिल्लीर माई चांदनी चौकेमा जो मुगल चक्रवर्ती औरंगजेब कना वतो ओर ई काटनाको को उंदाड़, ओर कना वतो सिर काटनाको को, वो सर लेताणी अंत्यक्रिया दहन संस्कार कीदो जको लक्खी शाह बंजारा छ। ओर पच वो गुरुर पच साथ चाले जको, लोका मसंदेर साथ चाले जको, ए आपण गोरमाटीमा छ जको कयो मसंद छ, ओर लार बी छ जको। अब कतो लिंगा मसंद, ठेपा मसंद, हाई लछमा मसंद, लालिया मसंद करन, हाई कयो मसंद छ। ए से गुरुर लार चाले, गुरु गोविंद सिंह महाराजेर लार चाले, ओमा लोका मसंदेन गुरु गोविंद सिंहेर बचन मळी। कनाई बी सूर्य चांद कतरा दाड़ रिये, जगमे तार नाम रिये लोका करन केताणी। गुरु गोविंद सिंह महाराज लोका मसंदेन आशीर्वाद दिनो। वो आज आपण देखा तो घोड़ी दिनो, हाईज गादी दिनो लोका मसंदेन गुरु गोविंद सिंह महाराज ओर हातेर। वो वत नांदेड़ेर माई वो जर्दी घोड़ी करन कचो। अन हरी गादी वाळो करन कचो लोका मसंदेर। वो लेलेताणी पूरो देश फरन घोड़ी पर आताणी वत वो जागे पर एक धर्मगुंडम करन केताणी वो छ जको नदीर माई ओर आज बी पादा अचुल तरच घोड़ीर बी, वत धपेर जो धप मेले, वो धपेमा आज बी वत लोक जाताणी वत पूजा पाती करच। हाँ, बिया, अब मैं बी नानके ती जना जामेली छु। हाँ। तो आपण वत खाळ्या रच, खाळ्यामा जाताणी। खाळ्यामा, खाळ्यामा। हाँ, वो हाँ। काई बिया वो? पहला वो लोका मसंद महाराज वो घोड़ी पर, कतो आपण काचा की पेना घोड़ी बी वड़ती ती। कतो कुवतो वत आताणी आपण गीदेमा बोलच, आकाशमा तार घोड़ी वड़ी बापू। कतो नांदेड़ेमा भमे गोळा वाजे बापू धड़ धड़, तार घोड़ी वड़ी आकाशेन करन कच। वो तो वड़ी जको घोड़ी अत आताणी टांग मेली। हाँ। बापू वत टांग मेलो, वो भाटा पर, वो गुंडमे पर। वत पब्लिक पहिला दर्शन करलेन, वो नदी छ जेर कारणे नदीमा वत स्नान करलेताणी, पूरो लोक आताणी पहिला वत नारळ फोड़ले, वो दर्शन करलेन, पच मंदिरेन जावच। पेना आपणे बोर छेई छ, वावड़ी छेई छ, हाँ, खाळ्यार पाणीमा पाणी रेतो तो बी। पाणी रेतो तो, हाँ। खाळ्यार पाणीमा से आंगोळी करलेन, हजारों मनक्या वत आंगोळी करलेन आताणी बापुर दर्शन करलेन, पच भोग लगाड़लेन, ओर पच याडीर, कंकाळी याडीर एक दाड़ पूजा करलेन, लोक बंडी भांदलेन आते ते पेना, अब गाडी वेगी छ। पेना, हाँ, बंडी भांदलेन, ट्रैक्टर ले आते ते बिया। बिया, असल टेंपल कुण घालो बिया, कुण स्थापित होना? टेम्पल, बापू जो आपण वाळा बापू वर समाधि वेगी, जिंदा समाधि कू वेगी, कयो लोक आन पडे। उंदाड़ बापू को की, म आज स्वर्गवासी वेर दाड़ आरो छ, म स्वर्गवासी वेरो छूं। जेर करता तम अब तमार कनाई भी आन तम समाधिन दर्शन करलो, तमार दुख रछ वो होट वे जाय, तमार जो कुणसी बोली छ, तमार कांई बचन लेट छ, तम आताणी समाधिन दर्शन करलो करन को बापू। से ओर जको भक्तेन बलायो, ओर लार छ जको ओर अनुचरलेन सेन बलायो, ओर चेला कुण वेते वो चेलाऊन सेन बलायो। बलाताणी आज म परमात्मान जायर मारो वखत आन पडी छ, म परमात्मा, आत्मा मार, परमात्मा मा लीन वेरो छ, करन बापू अगडीज तांडो तांडो मार नायकडान बला लीदो, ओर लार छ चेलान बला लीदो, ओर भक्तेन बला लीदो, सेन बला लेताणी चर्चा करलेन समाधि मा डगरगो। तम भजन कीर्तन करते रहो, तम अन तम भजन कीर्तन मा रो करन बापू जाताणी समाधि मा बेसगो। बेसगो जेर पछ ओर ऊपर ढाक नाके। बापूरा जो आदेश छ वो आदेश पकड़ा करते हुए ओर पछ बापून समाधि कर नाके। पछ भी दीटे तो माई खाली फूल फळ रमण बापू छेनी। बापू छेनी। हाँ, छेनी। कतो कारण दीटे का भैया? वो समाधिर माई बापू डगरगो, बापूर आत्मा परमात्मा मा लीन वेगी। बापून फूल माई देख तो खाली फूल फळज रहे, ऊपर समाधि, बापू समाधि वेगो माई। करन बापू जे लोका मसंद महाराज केते, भजन कीर्तन करते, वो ओत समाधि भांदेन डगरगे। और पछ वो जो छ जे थड़े ने बद्रू बाबा होता और जको मंदिर बनायो, मंदिर बनाताणी जो वो मंदिरेन पछ लोक आपण वाळा कति लदणी मा डगरगे जको लोक फरन होटो बापू कत छ करन केताणी आन दर्शन कीदे। हजारों वर्षाती, अब 100 वर्षाती ओत बापूर दर्शन लेरे छ, आरे छ लोक, आपण कोई बलायर जरूरत छेइ। लोका मसंद बापूर कति ॲडव्हर्टाइजमेंट रेनी। हाँ भैया। कोई साधु जाताणी तांडे मा प्रचार करेनी। हाँ। पण ओत जान देख तो वंडर वछ। वंडरज लागछ। अतरा लोक कूं आरे छ, असल कति पब्लिसिटी छेनी कदको। ई लोका मसंद महाराजर कहाणी छ। ओत ए समाधि हो, वर पछ पब्लिक आरे छ। हर साल पब्लिक लाखों आवछ, बापून दर्शन करलछ, बापूर जको तेर वछ, बापूर जको पालकी। ये अबेर ये 2026 में आरी जको, एप्रिल महीना 1 तारीखेती लेताणी 4 तारीख ताणी बापूर। चार दाड़ वछ का भैया? चार दाड़ चालछ। कांई कांई पहला, भैया? पहला दाड़ो एप्रिल 1, बुधवार आरो छ। बुधवार दाड़ो को बापूर जको उंदाड़ मोटो झंडा चढ़ावछ। आपणे मा कांई करन को तो पेना कांई काम करणो करन को तो पहला आपण झंडा चढ़ाताणी काम पूजा पाती करते ते। सो बापूर मोटो झंडा, ओन मोटो झंडा चढ़ावा छा, चढ़ावा जेर पछ उंदाड़ झंडा चढ़ा नाका जो पहला दाड़े, वो बुधवार, 1 तारीखेर आरी छ। 2 तारीखेर ओन कांई कोर कायर मा कांई करछ करन को तो, उंदाड़ ध्वजारोहणम कछ, कतो ध्वजस्तंभम चढ़ाए जो। सेकंड दाड़ कांई करो, एप्रिल 2 येर करन को तो, उंदाड़ बापूर जको प्रभोत्सव, कतो नानकी रथ। हाँ, रथम। नानकी रथम, उंदाड़ बापूर निकळछ, उंदाड़ वरस्पत्यार। अन सकरवार, कतो सकरवारेन मॉर्निंग 4 बजे उंदाड़ बापूर जको मोट तेर निकळछ। तेरेन कयो लाखों लोक उंदाड़ तेरेन आवणु करन, तेरेन पूजणु करन, तेरेन देखणु करन केन, तेरे मा बापूर आशीष लेणु करन केन। कयो लोक महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, से जागेती कोना कोनाती उंदाड़ तेरे वासु लोक डगरी आवछ, आंगे दाड़ा डगरी आवछ, वरस्पतेर निकळतो, सकरवारेर परभाती वो पूजछ काबट्टी, उंदाड़ बापूर तेर वछ न, ओर पछ 9 बजे बापूर जको भोग, महाभोग, उंदाड़ सारी दाड़ो बापूर मीठो पूजा चालछ। दाळ भोग। दाळ भोग। ओर पछ 4 तारीखे थावर आरो छ, थावरेर जको कंकाळी याडीर कयो बकरा कटछ, याडीर पालकी निकळछ, उंदाड़ याडीर पूजा कर लेताणी, लोक जो रेवाळ रछ, आयवाळा आऊज करछ, जायवाळा जाऊज करछ। भैया, का, ओत कांई कछ भैया, भैंसान भी काटछ कांई भैया? पेना काटते ते, हाँ। अब तो छेनी, हाँ। परमिशन छेनी। याडी जगेर माई, कंकाळी याडीरज। आदिशक्ति करन केतानी याडीर भेसा। भिया, कंकाळी याडीन कतो याडी कु ऑटोमेटिक गा कतो काई लाभी क याडीन को प्रतिष्ठिंचे भिया? कोनी। होत लोकामसंद महाराजेर संकटेर माई याडी साथ दिनी, कंकाळी याडी। ओर पच बापूर वेगो जेर पच, समाधि वेगो जेर पच याडीर मंदिर वेत्ती कोनी, भद्रुबावार सपने मा आतानी फलाणी जाग छ, म होत छूं, लातानी प्रतिष्ठा करो करन, होत दिटे तो ओर भाटा र याडीरो, ऊ लातानी प्रतिष्ठा करन भद्रुबावा ओर मंदिर बणा। याडी सपने आन। याडी सपने के दिनी। पेना कुणसी भी रतय, बापू केला कुणी भी रतय, काई रतय, होत काई जरगरीस का जको वात लोकुर सपने मा के देतेते। वो लोक आतानी, बापू, आता है चालरोच, इदे ई काम करनो केरोच भगवान करन, आतानी, भद्रुबावा वो काम करतो। भिया, लोकामसंद बापूर वाया वो का भिया? लोकामसंद ब्रह्मचारी। ब्रह्मचारी। हाँ। ब्रह्मचारी मसंदे मा भाई जीव समाधि मा आपण गोर जाते मा आजे ताणी जीव समाधि वेगो छ जको एक लोकामसंद बापूच। समाधि कोई वे कोणती। भिया। ये केनी मालूम छेनी हिस्ट्री। आपण सेवालाल महाराज भी देख तो समाधि कोनी हो। एवढी लिंगा भाषा जातो समाधि कोनी हो। आपणेन मालूम। हाँ। उंदर समाधि छ, होत लान रुईगडे मा बापू सेवालाल महाराज तो वोन लातानी पौरागडे मा। हाँ। एक देस। ऊ कहानी आता आहे कोनी। पूरो, हाँ, पूरो। अब लोकामसंद बापूर, अब देवळे मा देख तो, वो विग्रहम दसेक शिवाजी महाराज नाई दिखावच नी भिया? कतो आपणेन दिखारे जको, आपण ॲक्च्युअल ओरिजिनल गा केणु करन कतो, कुणसी बापूर फोटो छेनी। कुणसी देव देवतेलर फोटो छेनी। बापूर समाधिच डायरेक्ट। कुणिको भक्तुल काई किदे करन कतो। हनु दिखावच केन। बापू घोड़ी पर छ, बापूर जको तलवारे वाळो छ करन केन, ओर इमॅजिनेशनेती वो बणान ला मेले छ। पण आपण बणाए जको कोनी। वो कुण किदे हनु? है, भक्तुल लातानी चांदीर वो चढ़ाए। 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 भिया, केरी सपने मा आवच का भिया? हाँ, बराबर। लोकामसंद करन कतो, तो काई केले तो ऊ करेवाळो। पण लोकामसंदेर ढाई घणो निष्ठा रेणो। लोकामसंद महाराज केरी भी केले, होत डाकी जोगी करन कछ नी आपण। हाँ, हाँ। आपण तांडु मा जादा पेना वो घणो ई वेतो। ये डाकी जोगीन हटाए जको लोकामसंद छ। तांडु मा कोण होतो अन्याय करच, कोण होतो अंधविश्वासेन तांडु मा फेलावच, असुर गर्दन काटो जको लोकामसंद महाराज। लोकामसंद महाराजेर मुणांग एसे डाकी जोगीर केले, लाटी लबाडी करेवाळ केले, दोंगा स्वामुलेर केले, आटा चाली कोणती। ऊ किदो जेर कारणे लोकामसंद महाराज आज का भक्तुल ई भगवान अंगारेर आंच छ करन केन चमकच। कतो कोणी भी गलती कर तो कत्ते भी बापू जको वोन क्षमिंचेनी, ओर माफ करेनी। गलतीर घणो मोट सजा करच लोकामसंद महाराज। जेर करता आज को भक्तुल घण निष्ठाती रे, जात्रा मा आज को भी होत काई गलती कर तो जात्रा माच फेडलेन जावच। वो केनी काई किदो, छेड़ो, केनी लड़ाई किदो, और काई अन्याय र तो, होतज वो जात्रा मा पनिशमेंट। काई चोर आ तो, होतेती एक धप पर मेल सकेनी। होते रोते हाता जावच। लोकामसंदेर ई कहानी छ। वो लोकामसंद महाराजेन सो लोक समझ जको काई करन कतो अंगारेर आंच, ये दर्शन, ये समाधिन आपण छीपा तो आपण से पाप कट जावच। ये बापूनेन धोकला तो आपणेन छ जको आरोग्य समस्याल केले, आपणेन छ जको पाप केले, आपणेन छ जको से मिटा जावच करन केन घण लोक निष्ठाती बापूर पूजा करच। भिया, ठीक छ भिया। काई सदवा भिया तू? हाँ, म PG किदो। भाई। पीजी किदो क जना उस्मानिया युनिवर्सिटी, जना तेलंगाणा मा वारु 13-14 वरस लड़ाई मारो कच, काई भिया? हाँ। भिया। जना तेलंगाणा मा म सिविल सर्विसेस प्रिपेर होतो, म भी ग्रुप्स लकरतो। म जना तेलंगाणा मूवमेंट मा हम ग्रुप्स एग्जाम आते। भिया। म इंजीनियरिंग सदो, म ग्रुप्स लको। वो टाइम मा तेलंगाणार ई गड़बड़ चाली, वो गड़बड़े मा आपण भी, आपण जातेन भी केसीआर रिजर्वेशन जात आपणेन तो 12 पर्सेंट रिजर्वेशन मळास। आपण जातेर पहिला साइन करू छु करन केतानी कोजेर कारणे आपणे जातेन फायदा वच करन केन हम जना तेलंगाणा मूवमेंट मा डगर आये, म लीड किदो, युनिवर्सिटी मा आपणे जाते ती, म आपणे जय बोलो तेलंगाणा सिनेमा मा छु। हाँ। से बुक्से मा आपण नाव लखमेले छ। तो आपण कसेन आये छा ये नेपथ्यम ती, म छु एक पुजारी बेटा। पण ये मूवमेंट मा लड़ेरे मा कसेन आयो छु करन कतो ये लोका मसंद बापूर ईच अन्याय कता जरगत वत्तरेन। ई लिंक होतो छ। सेर तो बापू राम राम केते ये भगवानेन भजते बेट रछ। पण लोका मसंद काई को छ करन कतो भगवानच मनक्या तारे मा भगवान से शक्ति तोन देतानी तोन मेलो छ। हाँ। तू उजी भगवान, तोन एकड़ी काट नाकरे, तार जातेर ऊपर जको अत्याचार वेरो, भ्रष्टाचार वेरो, हत्या कररे। तू उजी भगवान करन धोकस तो, भगवान तोन कू क्षमिंचच? तोन आलोचना दिनो, तोन जको माते मा जको तोन भेजो दिनो, तोन लड़ेन जको दी हाथ दिनो, दी टांग दिनो, तोन धैर्यम से दिनो, देखतानी तार भेनेन तू न रक्षा करतो, तार बाई मनक्यान तू न रक्षा करलतो, तार जातेन तू न रक्षा करलतो, उजी कुण रक्षा करच? येज वाते लोका मसंद महाराज जातानी तांडू मा को। वो दाड़े पर तांडू मा को जना आपण गोर जात सेतानी रेतानी, ऊ को जको बोधनल, ऊ को जको वोर वाते सामळतानी से जको वीरत्वम, वीरुल वे। वो दाड़े पर छ जको मुये मुये छ जको से धासरे जको वाट छोड़न बापूरे, बापूरे, हा हा करते, काराल कररे जको से लड़ेन धैर्यम ती आये। ऊ धैर्यम हमेन लोका मसंद बापूर परंपरा ती आई छ। ई हमार वाट छ, हम भक्ति करा छा। पण वो भक्ति मा केते अन्याय जरगतो हम पोराडेन रेडी रेणु करन भगवान को जेर कारणे ई भी आपणे जातेर ये तेलंगाणा मा आपणेन अन्याय जरगरी छ। ओमा आपण रेणु करन केतानी आपण बाय डिफॉल्ट, का कतो आपणेन कोई फोर्स किदे कोनी। पण आपण अन्याय कतो रतो सहींचा नी। हाँ। जेर करता आपण डगर आये। काई म रास मूवमेंट मा छु। ओर पच केसीआर भी आपणेन दु करन, रिजर्वेशन दु करन दिनो कोनी। जना म केसीआरेर पर लड़ो। लास्ट तानी सम केसीआर आयो जे 10 वरस, 8 वरस कदरे किदो नी। ओमा पहला युनिवर्सिटी मा धरना, निराहार दीक्षा किदो तो म छु, रिजर्वेशन वास। तो फर्स्ट जीओ पर साइन करू करन केन आज तानी कसेन किदो कोनी? लास्ट उंदाड़ आपणे रिजर्वेशन प्रकटिंचा उंदाड़ भी तो बंजारा भवन ओपनिंग कू करेची, हम देखा छा करन ओन सवाल किदे। पोलीस मन आंगे दाड़ अरेस्ट कर लेगे। वो आतानी रिजर्वेशन पर साइन किदो, आपण सत्यवती बाई सदी, इंदिरा पार्क मा तम दिटे छो, वो मीटिंग मा। हाँ। हाँ, कतो आपण हॉस्टलेर छिचार वासु, स्टडी सर्कल म घलायो छु। आपण सिविल सर्विसेस स्टडी सर्कल। म एक स्टडी सर्कल आयो तो आपण वाळो वेती कोनी, हाते मार थाळी खींच नाके, पर क्या, तमेन आते तमार हक्क छेनी करन कतो। लड़न म एक स्टडी सर्कल घलायो छु। कत भिया? आपणा मानसा हिल्स राजेंद्रनगर मा एसटी स्टडी सर्कल करन केन छ नी। हाँ, आज रास आदमी प्रिपेर प्रिपेर वेरे स्वतः। ऊ म घलायो छु। हाँ, हाँ। से मनक्यान मालम। भिया। ऊ कू घलायो छु, रेड्या नायके ती लड़ाई मारतानी, जना एके टिगड़ी कर प्रिन्सिपल सेक्रेटरी रे, गोरमाटी कुदी कार्य सोन करन केतानी। ऊ बावड़ा सो स्टडी सर्कल फाइनल राजशेखर रेड्डी मरो, ऊ स्टडी सर्कल साइन किदो छ। जना आपणेन जाग मळी छ। भिया। तो आपणेर काई, आपण हेटे ती आये जको। हेट आपणेन अन्याय जरगी तो आपण, एकेन जरगी तो आपण थम सका नी। आपण जाते मा ऊ छ। आपण गुरु ऊ केगे छ। हाँ। जेर करता, आपण तो बाटो, आपण भी 10 आदमीन उपयोग पड़ा जको काम, 10 आदमीन आपण रोल मॉडल गा रेणु करते आपण से मूवमेंट मा छा, अभी रा छा, आंग भी रेवाळ छा। भिया, काई जॉब मा अब करेची क भिया? काई काम करे? म जॉब पार्ट टाइम करू छु। जनरल गा वतो, नानकी नानकी रियल एस्टेट बिजनेस, हाँ, ये वो करू छु। भिया, कतो अब लोका मसंद बापूर पुजारी बेटा नी भिया तम। हाँ। कतो हनु पुजारी ये वेणु केन हनु जना काई केक कुवे तम? पुजारी करन कतो वो तो फेन सही वात पूछी छी भाई तू। आज तम कति भी देखो। हाँ। सेवागढ़ देखो छो तम। सेवागढ़ मा पुजारी कुण छ? कोरज छ। कुण छ वत कोर? गोर केवड़ी डगरगे? को भिया, कोरज छ मग गीचु दे। पण तम भी जावो छो, पण असल गोरेर गुड़ी मा कोर कतेती आयो? हाँ, वत लिंगा मसंद बापू कन भी आपण चाल सकेल। पुजारी एक गोर छ, एक कोर छ। हाँ, हाँ। कसेन छ? कतो आपण जात काई किदी करन कतो, पेना लदणी मा खायेन मळो कोनी, सही केणु कतो, खायेन मळो कोनी तो से छोड़ दे डगरगे, गड़ छोड़ दे डगरगे। होत सेवा किदे कोनी। होत अब तू गुत्ती मा जावसो, कोर कतेती, गोर कसेन छे, वो तांडो कसेन छे। तांडो छ होत? छेनी। पच आपण वाळ ई येत तांडो वेतो करन केन एक करतानी होत गुड़ी बसाडन ई सेवा हुए जको जाग छ करन केतानी रंजित नायक ये वो करतानी होत पाड़ेच। पण लोका मसंद देकन वो कोनी। लोका मसंद देकन कतराई काळ आयेतोई, कतराई खायेन न मळतोई, हमार वडबुड, हमार दादा परदादा होतज रेतानी कुणसी मोट काळ आयेतोई, वो काळेमा होत हुबेच, काळेमा होत बचेच, रेतानी बापूर सेवा किदेच। हनु करते करते मार दादा परदादा होती, हम होत सेवा कर रे छा बापूर। सही। जेर करता हम होत हुबे छा करन गोरमाटी दिकारे छा। जो छोड़ देन डगरे गोरमाटी, होत जको कोरक्यार चाले लागो। हमार टाइम भी आत लिंगा मसंद देकन किदे जो कोरक्यार करा करन दिटे। हाँ। हम चाले दिने कोनी। कसेन चाले दिने कोनी कतो लोका मसंद वो बळ हमेन देमेलोच, वो ज्ञान हमेन देमेलोच। एमएलए एंटर वो, कोरक्यार एंटर वे, चेयरमैन करा करन आये, पण हम चाले दिने कोनी केरी। आत भी ई घणो दुखेर वात छ। ये आत सेवागढ़े मा बामणेन काढ नाकणो। हाँ भिया, सही। आपण देवेन आपण पूजा। आपण वाळ मोट मोट आईएएस, आईपीएस होत और रेंज चला रे जको, पण उंदेन कसेन सोन सारी कोनी को मन मालम छेनी। गोरमाटी देवेर गोरमाटी पूजा करणो। आपण अरदास आपणेनच छ। तो आपण विनती करे। आपण विनती, आपण विधान आपणेनच छ। तो वो लातानी वो बामणेर श्लोकाल कसेन पडारो? ई गलत काम छ। ई होत गोरून लावणो होत। ठीक छ, उनाड काळेमा डगरगे, कोई छोड़ देन डगरगे, आज गोरमाटी रास वेगेच, पुजारी रास वेगेच, भगत रास वेगेच, आज बाल ब्रह्मचारी भी आपण जातेमा रास वेगेच। आचो अरदास करेवाळेन रखाडो। आत भी लिंगा बापू कन तम गे काल परम, हाँ, तम काडी होत, होत कोरक्यारू दी भाई छ जको दी वडी वेगे, एक रेड्डी साइड, एक राव साइड। होत गाम आपण तांडो छेनी, उंदेर होत बलगम छेनी करन केतानी वो गामेवाळ नचाड रेच। एक समाधीर मुणांग लातानी, शिव पार्वतीर जको पुतला बसाड मेलेच, ई घणो गलत छ। भी नहीं लागे जो कर। हाँ, होत समाधि छ। एर ऊपर लड़णो। आपण वाळ मोट मोट आईएएस, आईपीएस, मिनिस्टर करन केरे छो, पण तम काई कर रे छो? होत भी खम्ममेर, वरंगल, मिर्यालगुडार होत भी रास लोक आवच। लोक काई करन केतानी तम आज होत जान पूजा कर रे छो? तमार वडबुड हईस की देखे, की देखो नी। आपण वाळून काई करन कतो अतरा चैतन्यम दिने, आपण गुरु रेन अतरा चैतन्यम दिने तो ई उजी ఎక్కడ వేసిన గొంగడి అక్కడే कजु पर होटो डगर जा रे छा आपण। ये दाड़े पर उंदाड़ मसंदेर भोजनाल वो वेत्य कर अतरा वरस आपण ई करते आये। काळेन भी आपण फेस किदे, दौर्जन्यमेन भी आपण हटाये, से करते आये। आज छ जको पुजारी काई मेसेज दे रे छो तम? आज हम पुजारी छा करन केरे छा, हम सेवालालेर पुजारी केरे, उज्जकेर पुजारी केरे छो, बालाजीर पुजारी केरे छो, काई कर रे छो? अब हमार सरीकेन तो आदेन अतरा ई वेगोच की चरित्रा कुणसो सही माननु, कुणसो लबारी माननु। हबाल तम काई के भिया, आपण लक्कीसा बंजारा गुरिंची के। हाँ। विकिपीडिया मा देख तो कति लक्कीसा बंजारा चरित्रा क्लैरिटी का कति छेनी। हाँ। अब हमार सरीकेन, तमार सरीक कतो मालम पड़। तू एक कहानी के छी, दुसरो अजेक चरित्रा कच, विकिपीडिया अजेक कच। अब हम कत जान देखा भिया चरित्रा ले? आज काई बस करन कतो निजम कतो सही घरेती धप बार मेलजेर आंगज लबार जको पूरो देश फर यारी। कतो लके जको लबार लकनाके। सही छ जको होतज रेगी। पण कच, काई कच, నిజం ఇంటి గడప దాటక ముందే అబద్ధం ఊరంతా తిరిగి వచ్చింది. सही। तो हाई वेगीच, कतो असली कच डुबगो कच, नकली कच तेलगो कच। असली छ जको काई वेगो, ऊ पाणी मा डुबगो। ओरिजिनल। नकली जको ऊपर ऊपर तेल आयो, कजु वेगी छ वात। विकिपीडिया मा कसेन छेनी, आपण वाळा लखे कोनी। आजकाल अब्ब अब्ब आपण लखे पड़े वेरे छा, अब्ब अब्ब लखरे छा। अन उज्जेक काई छ करन कतो, आपण आय जको, आपण छा जको ओल्ड निजाम स्टेटे मा छा। ई नार्तेर, ई लक्कीशा बंजारार स्टोरी मोत्तम वी जको दिल्ली बेस्डगा वी। आपण गोरमाटी लखे पड़ेर कोनी। होड़ी हिंदी मा छ, लक्कीशा बंजारार जो बी छ कहानी हिंदी मा छ। हिंदी मा छ, गुरु ग्रंथ मा छ, से मा छ। एवढी छे छ, एवढी नार्तेती सौते मा आवता ना, एवढी लोकून जादा मालूम छे छ। ज्यादा छे। कसेन मालूम छेनी करन कतो, आपण केवढी गे, होवडीच देव देवताल कुण रहतो, उंदनच भजेन लागे। तार परदादा धोको जे देवेन तार दादा धोको कोनी, तार दादा धोको जे देवेन तार बाप धोको कोनी। वो से धोके जेन आपण धोकरे कोनी। आपण नवे नवे देखले धोवे देवेन लेले फररे छा। वन एक्झाम्पल तमेन कूचू। गोरेर देव अतरा रकाड लेतानी दरगान कसेन जारे गोरमाटी? आपण गोरेर नाम छोड देतानी दरगावर नाम कसेन घालरे गोरमाटी? एक नाम कोनी घालरे। जानपाड़ सैदुलु करन केतानी एक जानपाड़े मा एक सैदा करन एक मुसलमानेर फकीरेर दरगा रतो, मोत्तमेर गोरमाटी सायवेरोच करन होडी सैदा घाल लिदे। एवढी वरंगले सामू जगतो हुसेन, मौली, मलसूर, इसे कटामेर नाम छ। कतो आपण गोरमाटीन अत्रा आपण मसंद आतानी, सेवालाल आतानी जात मत छोड़ो, धर्म मत छोड़ो करन कतो, इसे कत्याती घाल लिदे। ये देरे जको इन्स्पिरेशन कत छोड देरे छ। ये दिने जको धैर्यम कते, आंग ले जारे छा। जात बचावो करन सेच केरे छा। पण एसे वच कतेती आए एसे? याकूब करन नाम कतेती आयो, हुसेन करन नाम कतेती आयो, मलसूर करन नाम कतेती आयो? आपण अत्रा दूरेती आपण घड छोडतानी आपण पूरो देश फेले गोरमाटी। फेले जना वच कयो देव देवतेलेन वच आड़ घाल लिदे। होतेर होतेर लोकले मा कुण सायवे वो घाल लिदे। हाँ। एरकला अब महबूबनगर समजा तो मौला अली दरगा करन कतो होडी ओन चालेला। आपण देव देवतेलेन चालो, आपण देव देवता तम कमावचो, कमावो जको तार मंदिरेर माई 10 रुपया तू वत जाव तो तार देवळ झांके। तू केरिको देवळे मा जातानी तू होत पिसा घाल देरो। तार जातेन कुण साय व कोर, तोन काई दच के? वो गुडीर माई तोन हक दच के? ये दरगान घालरे छा, ये दरगा मा वो मुसलमान बलान इंदुन एक दाड़, इंदुर देवेन एक ई कर कतो। देनी भिया। आपण ओंदुर नाम पाड़रे, पण आपण नाम कोई पाड़च? पाड़ेनी। ई कसेन छ? म केरो जको ई तम ले जाओ। ई अन्याय, आपण खाली वाते करे मा आयवाळो काई छ। हाँ। अब म के दो, मार भगवान यार, म कतराई ग्रेटगा कूं, म होत आचरण न तो काई लाभो? आचरण मा रेणु काई? हाँ, फर्स्ट आपण घरे मा। पहिला काई केरोच करन कतो, भगवानेर नामे पर लोकुन जातानी तांडु मा लोकुन मूर्खुल मत बनाओ। भगवानेर नामे पर उनुन जगाओ, उनुन धैर्यम दो, धैर्यम छेनी धैर्यम दो, उनुन काई आपदा रे जना आपदा मा परती बार काढ़ो। पण देवेनच भस्ते बेसा छा तार से डगर जावच करन कतो जाय नी। से अत्रा देव आयेन कारण काईच, ईच वोन फेलाय। कोंतमंदी मूर्ख तो मूर्खुल जातानी तू अत जो साय वे जावच, होत जो साय वे जावच, न तो इदे ई कर साय वे जावच, ऊ कर साय वे जावच, यज्ञम कर साय वे जावच, उद्योग कर साय वे जावच। ये छ जको आपण घड छ जको साय वे सारू छ क, वे को सारू छ क, म के सको नी, पण ये घड छ जको पेनाती आपण वडबुडेर जको हरदेर जागा छ। कसेर जागा छ? हरदेर। आपण हरदेर जागा छ। हरदो कतो घणो मोटो वात छ। धर्मेर जाग छ। उनाड़ एक जाग लाये जको घड छ वो, से सारी जातेन एक जाग बसाड़े जको छ। नायकड़ावन, मोटे मोटे नायकड़ावन एक जाग बसाड़े जको जाग छ। वो जागा पर जातानी आपण वडबुडेर, आपण बाप दादार, होत धप्पे धप्पे मा उंदुर जको त्यागम छ करन केन, होत जान, वो जागेन जातानी आपण जको दर्शन कर लेरे छा। पण भगवान तू साई वेजो, मार बाप दादा इदे ये जागे पर अत आय कच करन केन आपण जातानी आपण मेमोरीज, आपण हरदो करलेरे छा। केन हरदो करलेरे छा? मार याडी बाप अत आया करन तार याडी बापेन, तार दाद दादा हरदे करलेरी। हाँ। तू हवाल की एक वात। हाँ। नानक्या छ जना म आई छू करके कत केती आई तू? मार दादा, परदादा, ओ मन मा पाळलेन लेलेन आतेते। आतेते। जना काई करन हरदे लाई तू होत आतानी? तार बाप दादान हरदे लाई, तार दाद दादान हरदे लाई। ई छ जको अत काईच करन कतो। आपण ज्ञापकाल। यस, आपण ज्ञापकाल। आपण पूर्विकुलेर ज्ञापकाल। ज्ञापकाल। मेमोरीज। मेमोरीज। वो मेमोरीजेन फर आपण आंगले जाणो। फरन आपण ई कर लेणो। ई धर्मेर जाग छ, पुण्यस्थलम छ, पवित्र स्थलम छ, త్యాగధనుల యొక్క చెమట చుక్కలు छ। कयी लाखो पब्लिक आपण गोरमाटीर जको धप्पे पडमेली छ, वो धप्पे मा मार भी एक धप रेणो। सही बात। सारी जग डूब जाए, पण ये जाग हईंज रे जाए। आपण एक नौकरी करते हुए एक जागा ती उजेक जागा डगर जाए, पण वो होत जागा हईंज रेवा। तार परदादा एक तांडे मा रे, तार याडीबाप एक तांडे मा रे, तू एक जागा छी, पण वो जागा कसं होतच रच। वर्ल्डे माती आवतो लोका मसंदेर गुडी होतच रच। होतच रच। बापुर समाधी होतच रच। आपण दादा परदादा कुएते आपण नाती पोत भी रे जातो भी होतच रच। आणि वो हरदो उजेक जाग लोका मसंदेर गुडी उजेक कती भांदे तो होत रेनी। वो समाधी होत जायनी, वो समाधी होतच रच। होतच रच। वो समाधी होतच रच। वो बापुर लाखो लोकुर जो यादे छ, वो यादे होतच रच। जेर करता आपण वडबुडेर जाग छ, आपण मलाण छ, आपण धर्मेर जाग छ, आपण जको एक मेमोरी छ, जेर करता आपण कत्ती वळले मारा तोय, आपण आता दर्शन करलेणु करन म गोरमाटी सेती हात जोडन विनती कररो छु। जरूर। भूल गे विये, जको वियो, तमार बाप दादा आए विये, पण तम आरे कोनी विये। आज तम यूट्यूब मा मारन देखो तो गुरु लोका मसंद महाराज करन मारन देखो तो तमेन, स्कैन करलो तो तमेन लोकेशन डगरी आरी। कयी मनक्या केच, हमेन मालम लोका मसंद, हम ई करेचा, भोग लगाडाचा, पण जागा मालम छेनी। जेर करता हम आये कोनी करन, रास मनक्या। पण ऍड्रेस कती आ? लोका मसंद होडी जको कोरक्यार जको बावाजी करन पूजित छ, तो आपण मा बावाजी जात्रा। हाँ, बावाजी जात्रा करन कोरक्यार करन कच, आपण श्री गुरु लोका मसंद महाराज जात्रा, तिम्मारेड्डीपल्ली कच गाम छ होत। अब पेना कतो ओल्ड डिस्ट्रिक्ट महबूबनगर रे, अब न्यू डिस्ट्रिक्ट नारायणपेटे मा आवच। कोत्तापल्ली मंडल छ, तेलंगाना स्टेट छ। आओ एक हफ्ते देखो, पूरा गोर कती भी रेद, गोर बंजारा कती भी रेद, आपण गड कती भी रेद। अत लोका मसंद वे, उजेक जाग उजेक मसंद वे, उजेक सेवालाल वे, से आपणेर कतच आपण जामा। आपण गोरुर देव। कायवास मसंद बने, कायवास एवडा स्थल बनो, कायवास पब्लिक आरे छ। उंदेर त्यागाल काय छ, धर्मेर रक्षा करन कतो, तलवार झल्लेताणी लोका मसंद महाराज उंदाड तांडो तांडो फरो करन कतो। लोका मसंद कसेन फरो, उंदाड आपण गोरमाटीर उम्पर अवडी संकट आये। गोरमाटी कत रतो होत काट नाकणो करन औरंगजेब आज्ञा देनाको, कना दिनो, कायवास दिनो। वो दाड़े पर लखीशा बंजारा गुरु तेग बहादुरेन लेजाताणी अंत्यक्रियल कीदो, अवडा चॅलेंज दिनो, ये भारतेर माई औरंगजेबेन ती हुबरन लढाई मारेवाळा कोण छ अवडा बंजारा ई, मार आदेश तगा आज ही करताणी, बेखातर करताणी, गुरु तेग बहादुरेन लेजाताणी दहन संस्कार कीदो करन कतो। हाँ, ये चक्रवर्ती पेना मुसलमान कसेन हाई कीदे करन कतो, अत्रा अड्डगोलगा पनिशमेंट कसेन घाले करन कतो, पूरो देश समकणो, एकेन मारे साकतो इदे, तमेन भी अस गति पकड़च। कतो तार नळडी काट नाकताणी तोन एक चौरस्ता मा लटका दिने तो गद्दा पक्षी खा जावणो, पण तोन कोई दहना संस्कार करेवाळा ये देशेर माई छेनी। अवडा आज्ञा करणु करन कीदो। सेन दकाणो सारी कतो ये धर्म, तमार धर्मेन रक्षा करेवाळा कोनी छे। मार न वात मा तमार जान रक्षा करेवाळा छे। कारण के अवडा गुरु तेग बहादुरेर चक्रवर्तीनज एक मुसलमानेर औरंगजेब कीदो करन कतो, लारेर वो लोक कत केवडी केवडी धांटे विये उंदाड़। तांडो छोडन केलं, गाम छोडन केलं। एक राजेनज मारनाक तो दिक्कु छेनी कजे परिस्थिति मा। कतो वोर जको भक्तुल लक्की शाह बंजारा, मक्कन शाह बंजारा, गुरु तेग बहादुरेर वोर चेला, गुरुर आज्ञा, उनुन गुरु कतो देवती ज्यादा, हमार गुरुन हम दहन संस्कार कराचा करन कीदो। कीदो तो मुगल चक्रवर्ती, मुगल सैन्यमेन लक्की शाह बंजारा पर मेलो अटैकेन। लक्की शाह बंजारा युद्ध कीदो, मोटो व्यापारी, ओरडाई धन दौलत रास रे। ओर तांडो से खोगो, पण धर्म छोड़ो कोनी। धर्म छोड़ा नी, म एक मरी तो मारसरी लक्की शाह बंजारा वारसुल लक्षाला हुये, करन केलेन उन्दाड़ ओन रक्षा कीदो। ओर पच लोका मसंद महाराज भी गुरु तेग बहादुर बेटा गुरु गोविंद सिंह महाराज, गुरु सिंह बाळा रतो, बाळान लेतानी गुरु करन केलेन, ओरज मुणांग वेलतानी ये से लड़े जको धर्म रक्षा वास लोका मसंद महाराज। ओर भी आवडी बोल रे, गुरु गोविंद सिंह महाराज, ओ भी మహా పెద్ద యుద్ధ వీరుడు। ओरतो పాటు కవి, రచయిత, ओरे मा छेनी जको टैलेंट छेनी। अवडा मोटो। वही भी युद्ध कीदो, धर्म छोड़ो कोनी। ओर बेट बेटाई युद्ध कीदे, धर्म छोड़े कोनी, मरे पण धर्म छोड़े कोनी। वो स्पिरिट आपणे मा रेणु। मर जावा तो काई, ई डीएनए माती उज्जेक डीएनए रासी आवच, पण धर्म छोड़ा तो फर धर्म आयेनी। जेर करता आपण गोर माटी आज भी कति भी जाओ तो भी युद्ध वीरुल करन कच। ये युद्ध वीरुलगा रेणु करन केतानी वो समाधुल वेच। हमार समाधुल तो ई जात आंग आंग स्पिरिट पोंदिये। समाधुल न र तो कत आन दर्शन कर लेची? समाधि न र तो तू ओर स्पिरिट कते ती लेची? जेर करता समाधि है, वो समाधि ती आज भी जिंदा छ। आज भी आपणे बळ देरेच, अन्न देरेच, धन देरेच, ज्ञान देरेच, बुद्धि देरेच, संकटे ती बार पाडरेच, से कररेच। पण आपण धर्म रक्षा करा जना। आपण धर्म आन आपण नीति बदला तो, आपण गुरु आपणे जको उंदुर आशीर्वाद रेनी। जेर करता आपण धर्म रक्षा करते हुए नीति, रीति रिवाज, संस्कृति, संप्रदाय ये से आपण थोड़ा बदला विया। कतो फणन आपण बोली तो बदल रे कोनी काई? वेश थोड़ा बदला विये। वो काई वच करन कतो रेता रेता ई, काई कच मार्पु, सृष्टि मा मार्पु कच को आदना कोनी डगड़ जावच। पण आपण वातच भूल गे केले, आपण बोली भूल गे केले, उजे आपण गोरवट करन कू केरामाचा? केरा मानी। आपण पंडगा, आपण संस्कृति, आपण संप्रदाय, आपण जको रीति रिवाज, आपण जको भोग लगाड़ेरो, आपण जको पंडगा करेरो, ये से आपण पेना वडबुड करमेले जो करतो, ऊज आपणे मीठो लागच। आजकल काई स, गे काई, धोके का न धोके का, हाई के दिने, हुंडी मा पिसा घाल दिने, वेगी दर्शन। आपणे मा हाई दर्शन वच के? लकड़ी लावणु, पाणी लावणु, थरी खोदणु, घी लावणु, लापसी रांदणु, से करन जातानी करतो वो भोग भगवान लच अंगारे मा। ई कति केमा इच्छा के? ई अवडी मोट संस्कृति हाई चालनो। आज तू अवडा जात्रा वतोई, लोका मसंदेर जात्रा मा लकड़ी लेलेन, वो अवडा पब्लिक रतोई, पाणी कति दूरे ती लातानी, उंदुर हातेती रांदलेन, लातानी, वोत आतानी, येमा बापूर होमे मा दाळन धान ओतलान घीये ती चढावच। गोळ घाल सिरा चढावच। कसेन चढावे? आपण भी कोरक्यार रतो, कोरक्यार ना एक दंडा, फुलेर दंडा लान समर्पयामी करलेतानी देवेन धोकलेन डगरिया सारू। उजी छ, आपण जातेर माई वसे। अतरा पब्लिक येमा आवतोई, नवो काई कच ई लेतानी, नवो माटला लेतानी, न तो नवो जको नानके हांडी लेतानी, रांदेन लारेच लोक। कतो कतरा निष्ठा ती आरेच। आज भी अवडा जात्रा मा लाखों पब्लिक रच तो भी मंगाळा मेलन अन लकड़ी लातानी, हांडी लातानी, गोळ लातानी, घी लातानी, रांदलेन, थाळी मा काडलेन, भजने ती गीत बोलते हुए, आपणून कत्ती दिकायनी भी अत्री गीदे, ओत्ता आटा। आचा। पेनारे कत्री गीदे दिकायनी। तो असल गोरमाटीर प्योर जात्रा। तम देखो आओ, म केरोचु करन कोनी काई वाते, म कू तो काई वच करन कतो, ई होतेरो छ करन केरोचु करन केलिए, म दीटीच नानके ती केलिए, पण गोरेर संस्कृति दिखावच। गुरु लोका मसंद महाराजेर जात्रा सारी रात थाळी, बाई लोक नाचेरो होता दिखावच, भजन होता दिखावच, आपण बापूर काई छ जको होता दिखावच। आपण पूरो कल्चर, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाणा, आंध्र प्रदेश, पूरो कल्चर होता आवच। पूरे तांडू तांडूर, कोना कोनार लोका मसंदेर मंदिरेन आवच। जात्रार माई आओ। एप्रिल महिना 1 तारीखे ती 4 तारीख ताणी भरावच। तम मेन देखणु करन कतो, बापूर 3 तारीखेर जको भोग पालकी निकलच, लोका मसंद महाराजेर सकरवारेर दाड़ो, पूरो पब्लिक उंदाड़ मीठो पूजा करच। 4 तारीखेर थावर आरोच, कंकाळी याडी, हजारों बकरा कटच। लोक पेना आपण घर कु कराचा, एक दाड़ मीठो पूजा, लारे दाड़ याडीर पूजा क जूस, अत भी हाई चालच। आओ, दर्शन करलो, धन्य जीवी हो। घण घण धन्यवाद भिया। आज न घण खुशी वी भिया, लोका मसंद बापूर चरित्रा मालम कराये तम। तो सामले नी बाई भियावो, आपण रवि भिया, आपण गुरु लोका मसंद बापूर चरित्रा कतरा आचो कोच को, तम से भी कत्ते कत्ते ये जात्रान तो तेलंगाणा मा कोनी, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, आपण देशे मा छ जकोण लाखों आदमी आवच। ई जात्रा एप्रिल 1 तारीखे ती लेतानी 4 तारीखे लगा वच। तम से आणु कतो चार दाड़ नहीं मिलव तो भी 3 तारीखे, 4 तारीखे तो जरूर आणु तम। कसेन कतो घण कतो घणो पॉवरफुल देव छ आपण लोका मसंद बापू। ई जात्रार अड्रेस आतानी, तेलंगाणा माई नारायणपेट डिस्ट्रिक्टे मा कोत्तपल्ली मंडले मा ई जात्रा वच। तम से आतानी बापूर दर्शन लेतानी तमार केला जकोण हर एक काम वच। जरूर ये जात्रान आणु केन तमनुन सेन विनती करती। जल्दी जातानी लोका मसंद बापूर गुड़ीर देवळ देखतानी तमनुन सेन भी दिकाळुचु। अजेक सेलिब्रिटी इंटरव्यू ती जल्दी तमार मुंडांग आवुचु। सेन राम राम, जय सेवालाल।